Ainapeta nu lem epol ituŋa kere eŋitanaria nu odisa lo Bukedea kanuka akiro nuka aseo aburokin lo LC5. Kesi konye lolo adaun aicop nuke keda itemonokineta nu okuju. Nede emunore kaulo asiakunit oni kansilas dice luda epotu onyoutu ko eicoloŋ kes kotoma apeleikineta nu egelegela kane ko distrikta. Hajat Aisha Nalubega na da erai na etupit apolon eicoloŋ Electoral Commission ŋesi da eŋarenikit ainapeta kere. We were given 6 months to make arrangements for this by-election. So this is the first consultative meeting we are having with stakeholders. And we have come here to inform them of the program that's going to take place as we prepare for this by-election. Today, we have started on updating our voters register, and it will take 5 days. Then we shall go for display of voters register from 17th to 26th May, and then the nomination of candidates at the office of the returning officer from 5th to 6th June. The campaign period will take place from 7th June to 12th June, and then the polling will take place on 14th June. But we also have other positions to fill of councillors who resigned their positions, and that will take place on 13th June. Bukedea kopokwana isiatari keda abwaka lu ekotosi eicoloŋ nepetai ikanyauni. Moradoto Simon Oŋura lo lem erai ekansila etem lo Koceka, okansulo lo Bukedea lem. Moses Aluta da okansulo lo Bukedea obwoikit etem lo Kolir, atupite lem elo LC5. Amucalat Mary Akol, ebwoikinit ŋesi da etem lo Aminit, kosodi George Atum, lo sek arai ŋesi da ekansila obwoikinit etem lo Kachumbala. Michael Oŋole, apolon eicoloŋ NRM ano distrikta, Emoŋ Johnson otiŋa arama lo ejenara noi ko Teso kede Bukedea Jasban. Kosodi ikoku Lois Akiror Olemukan, akoke ka loatwan Moses Olemukan. Kesi ber kopokwana ejaasi do ber toma olist loka ituŋa lu da ekotosi abwoikin loatwan. Ikalu na uriente kana NRM ŋesi da ebu eloma toma omeeting ainyabuk akiro nu da asekun eflag bearer. David Wright Opus, TV East, ko Bukedea District.